Eccoli qua, di nuovo la chiave hai perso. Lo sai che sono sbadata? Eh? Maria! Oh, sciumone, mi feci male. Maria, ma cu è schifile? Ma cu schifile? Maria! Maria! Ai, ai, ai. Ai, ai. Ah, fotografia! Aiuto! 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 Comu haiu a fari? Aiuto! Arrè! Ma cu è? Ma cu è a st'ura ca? Ai, ai, ai! Di supra mi vinni! Ai, ma finu chiù! Ma cu è? A st'ura si sona! A colazione! A colazione a st'ura! Holly, vieni qua! Andiamo a fare colazione, dai! Andiamo a fare colazione e ci mangiamo un'arancina, una rizzola, un calzone fritto. Senta, a st'ura si sona! Stavo dormendo! Mi dispiace, caro, sai che sono sbadata. E ancora colazione non l'ho fatta! E io volevo la colazione, ma non che lei viene a stonare e mi rispiglia mentre stavo sognando di mangiare il cornetto con la crema! Guardi che non succederà più, non si preoccupi. Hai ragione, questa è l'ora di fare colazione. Non è che comu i cristiani ca unu nun fa colazione. Amunì, dai. Rapi a poita, rapi a poita ca amu a ghiri a fari colazione. Rapi a poita, vogghiu u cazzuni frittu. Amunì, rapi a poita. Ti dissi rapi a poita. Amunì, rapi a poita ca a rumpu. Rapi a poita, ti dissi. Rapi a poita. Amunì, iò vogghiu la... Ancora cu stu portellu? Chi va a fari stannata? Chi fa? Scinnu? Sto scendendo, vedi. Amunì. Mi devi scusare tanto. Ah, non si preoccupi, mi farò perdonare. Se mi sta dicendo così, non c'è, per questa volta le porterò la colazione fino a casa. Per questa volta lei è perdonata, non si preoccupi. Un cornetto alla crema? Domattina?